Topa na thu hau pi a, kha ni, kha thum sung uang pi in teng dong mo hi ka leng, tuni ci dang in, ko nite taw musak tham ngawl in, Topa kammal taw hanthotna te thiang pui ka ni mai na, ni Topa min ka phat, ka pok na sa hi. Amen. Hi na tuni sia i zaksa te bang ma, Palm Sunday, Topa Jesus ngualzawna taw Jerusalem khua sung ah a tum ni a hi na, tua bang in na eite zong tuni in Topa min i pok tek tu hi na, tuni Topa min taw kong song tong hi, bulletin sung en in hi le hi. Bible study zawk ciang hi sang ah, kong song hi ka. Vekpi, lampui ci, i sim tung ah ci om hi. Vekpi ci na mun ah, i vekpi ma i au tu a. Lampui ci na mun ah, keima ka au tu a. Mipi ci na mun ah, mipi te na, ni lai ma bang in na i au tek tu, i sim tek na. Kong zawn kong mi, he so na taw, i vekpi ma in na, Hosanna ci na pan tawng. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Van ah sangbel ah om Pathian min nga tahen. Leitung ah a dei mite tung ah nopna nga tahen. Pathian min taw hongpai pa in thupha nga tahen. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Lungdam lei ti ma te tung. Na i sim tu sia thu bulphu na kong nga ziam ci le, Maku alian 11 ano 1 pan in na 11 na hi dong. Mate 21 ano 1 pan 11 na hi dong. Luka 19 le John 12 na te bulphu hi na. Topa Jesus ngualzawna taw Jerusalem a tum na sia sung ah mipi te i au na, Topa min a pokna kammal a hi hi. Hi na tuni eite vekpi ma kikup khop tu a kong teal a thulu te na, bang ziam ci le, bulletin sung sia ah Hosanna ko te pa yim ki ci na, tua sia thang ta son nop ci, eima kam a sau lei ta na, eima a tom a ka ci deu na hi na. Banghang in mipi te Hosanna ci a au, mipi te in thinglamte tung ah that vun, thinglamte tung ah that vun ci in au ziam, ci sia tuni i kuppui tu na ka teal thulu a hi. Hi na Lai Thiangtho bulphu hi na, bulletin sung te Mate ki ci ta na, Mate hi ngawl a, Maku hi. Maku alian 11 ano 1 pan 11 na bulphu nuam ing. Tua na a ki zom thu ku sim na zong Mate hi lo na, Maku alian 11 ano 1 pan in na 11 ah ki bulphu nuam hi zong hi ci sia zong no zong na he tu ong ngen nuam ing. Hi na mipi te na Topa Jesus Jerusalem hong tum tu taciang na a au na kammal sia hi na, eite zong tuni Hosanna ci in i au hi. Tuma kum 100, tuma kum 2000 hun, kum zalom khat hun lai ta na, Jerusalem khua a om mihonpi te i Topa pokna, au na, la a hi hi. Hi na Hosanna ci kammal sia a khiatna hi taciang na, hon ta vun, save ci hi a, ahizong Topa ni tum hun hong hi taciang na, hon ta vun ci na sia bek hi nawn ngawl, Topa pokna, Pathian pokna. Praise to God. Topa pokna a za u kammal khat a hi hi. Hi na, Topa Jesus in a nalamdang tampi tak hong vawt in a, mithi te thosak in, Lazarus zong hong thosak in, tua hi na, mittaw, khelbai tampi tak te zong khua musak in, nalamdang tampi tak a vawtna thu te Jews mite in a amate nuntakna ah mu hi. Hi na paisan poai, Lai Siangtho sung et tak ciang in a, paisan poai hong nai tak ciang in a, Topa Jesus le a nungzui te paisan poai sim tu in a Jerusalem khua sung ah manaw in a hong pai hi. Hibang hong pai laitak uh in a, Olive mual a thet laitak, Topa Jesus in a a nungzui te ni mun ah bang ci ziam ci le, I mai a om khua va pai tavun la, a ki to ngei ngawl laa khat, a ki sin ngei ngawl laa no khat mu tu hi. Tua laa no hong sut tavun la, khatpo in a hong dong in a hi le, Topa in dei hi ci in a na zo un, zo kik un, ci in a nungzui te ni mun ah son hi. Nungzui te ni zong Topa ci bangma in a, a mai om khua ah pai in a, Topa Jesus i ci bangma in a laa no mu tak uh hi. Laa no mu tak ciang in a, a nei pa in a bang ci ziam ci le, Banghang in tua laa no sut ni ziam ci in a dok tak ciang in a, Topa in dei hi ci hi. Tua ci tak ciang, tua a nei pa in a kam khat zong nial nawn ngawl in a piakna thu Lai Siangtho ah ki mu hi. Hi na tuni in a a thak in i ngaisut tu, tuma kum tuni hun lai in a, i tu a mihonpi te in a Hosanna ci in a a pok Topa, tuni i pok a, khat le i nuntakna sung ah, Topa pok thei bong, thanemna tam tak nei, thungen thei bong, Lai Siangtho sim man bong, ka nasep tam ci, a hi zong in a thanemna tampi tak i ngaisutna sung om tha tu hi. A hi zong in a tuni a cial nop ka nei khat bang ziam ci le, laa no ci tak ciang in a, a ki to ngei ngawl laa no hi a, a zol mo, a kep hak mama nganhing nam khat a hi. A hi zong Topa in dei hi ci in a, a ki phal tak ciang in a, hi laa no sia a ki zang thei, Topa in zang thei laa no khat hong suak hi a, a zol, a ki nganhing pan in a, a cim, a zol nganno khat hong suak hi. Tua ma, tuni ei te nuntakna zong Topa i zang tu ki pia in hi po le hi, hi laa no bangma in a, thungen thei ngawl hang, thungen i siam ngawl hang, i ngen thei tu a ciang in a, Lai Siangtho sim man bong ci in a, i paulap zon te zong i paulap nawn ngawl tu a, a ki zang thei, Topa atu in a a ki zang thei mite i suak tu hi ci in a, hi kammal tungtawn a thak in a tha i lak a, ngaisut i kam tu in a kong son nop hi. Hi na hi mihon ci in a i pau ton tung tak ciang, kua te ziam ci in a i et tak ciang, paisan poai sim tu in a a pai mipi te na hi hi. Hi paisan poai sim tu mipi te sia Jews minam te hi a, Topa biakpiakna a piak tu, hi poaipi a sim tu in a a pai mite a hi hi. Hi na, Johan alian 12, ano 17 sung pan et tak ciang in a, hi mipi te in a Topa Jesus Jerusalem khua sung ah hong tumna thu a zak tak uh ciang in a, zui in a, Hosanna ci in a au in, Topa min pok hi ci. Banghang in hi mipi te in a Topa Jesus sia pok in a, minthanna pia na hi ziam ci in a et tak ciang in a, mipi te Topa Jesus i nalamdang a vawt thu te mu in, Lazarus ma zong ki thokik sak ci in a, pan in a thokik sak ci thu te zong za a hi man in, Topa in a bang nalamdang hong vawt tam ci lam-etna taw in a, mihonpi te in a Topa Jesus nung a zui na hi. Ci in a Topa Jesus a pok na hi. Jews te nuntakna ah ci in a, amate in a a tawntung in a Messiah a lam-en pa uh hi a, tua Jesus Christ sia amate lam-et, ngual zo kumpi pa hi tu hi ci in a, lam-en a hina te hang in a, Topa na pok hi, Hosanna ci in a na pok hi. Lamkhat pan ngaisun tu hi, lamkhat pan en tu hi leang hi le, hi mihonpi te in a Jesus a pokna thu sia, nambat khatna, Topa Jesus i nalamdang te lam-en. Nambat nina, a thu mate lam-en. Nambat thumna, amate i kumpi a hi tu, ngual zawna taw in a leitung te zong in amate a lampui hi tu ci lam-etna taw in a, Topa Zesu a na dawn, tua ngualzawna, minphatna a pia mihon te a hi hi, ci na ki mu thei hi. Tua hi man na, hi mihonpi te na, hai ngawl het in ta a, sia ki pi a, tu ngit na song a son mang ma, a mai mipi ta ciang na, "That vun, thinglamte tungah that vun, that vun," ci a au te zong ci, ko te zong ci, hi mihon te ma hi. Jerusalem khua sung a tum, pai san, pai sim tua a pai mihonpi te ma hi a. Ze ni mai na "Hosanna" ci sa a, ahizong a zing ciang, a thai ciang mai na, "Thinglamte tungah that vun, that vun," ci a au te ma, hi mipi te ma. Tua hi man tu ni na, hi kammal te ni sia tawm mama a hi ha, a kilehbul tu ni hi. Hi thu taw kisai na tu ni ta i zong nuntakna ma i et kik a, eima nuntakna khat vei i kisik kik thei na, kong zong nuam hi. Banghang na hi mipi te, ni khat thu sung ah thin ki laih thei ziam, ci thu et ta ciang na, Lai Thiangtho sungah Israel mite na hi le, nalamdang lam in i ci le. A nuntakna sungah Pathian na bang nalamdang hong vawt, bang thupha ka nga tu ziam, ci te tungah amate i muanna, ngaisutna, upna te kinga, a kinga minam te i ci le. Tua hi man zong tua Pa Pathian na Israel mite tungah, "Note kong it hi, note kong it hi, keima khat tang ko minam te hi." Lau zau la ha fan ci. A teel teina tu na, nalamdang tampi taw na, ama Pathian hina thu sia a lak na, tua ciang mi tungah tam tampi "An du," ci a au laitak na, a lamdang mama manna buak. "Sa du," ci na a au laitak na, vamim te na buak. "Tui du," a ci laitak na, a suang hi ngawl, hi suang pan in na tui te puak na. Nisat na man tui pi ba mi na, nalamdang tampi taw, a om ngawlna munpan in na omsak in na, nalamdang tampi taw, Pathian in ama Pathian a hina thu lak. Israel mite in hi nalamdang a mu na te tungtawn in Pathian um tu bang a hi ha. A sang na a thumta ciang na, amate na nungtol bang pai na, Pathian bang pa pai hi. Tua sia thu sia paikik, khua sung na tu ni ta ciang na, tu mu thei a. Sinai mual tungah Moses thukham la tu a paikik a na. Israel mite na, amate nuntakna sungah Pathian na nalamdang tam tam taw na, thupha tam tam taw na lampui a le. A lampui pa Moses a om ngawl kikal na, a ngak sung lai na, a nuntakna sungah nalamdang tam tam Pathian in thupha vawt, amate tungah thupha a vawt tam ma. Ahizong lampui Moses ciang vei a om ngawl ta ciang na, bang vawt ziam ci le, Egypt ngam sungah a biak uh, amate Egypt pathian, Egypt te biak dan, milim, khui milim biak na, amate Topa taisan, Topa mangngil, a om na thu te i mu hi. Langkhat pan ci le, Topa muna, a ki mu thei khui lim te biak na om na thu te. Ci nuam na, Israel mite upna te sia bang tungah kinga ci le, Pathian na a vawt nalamdang te le a thupha te tungah kinga hi kom in na, tua nalamdang le thupha te a mu ngawl ta ciang, ahizong a lampui lu te a om ngawl ta ciang na, Pathian taw na ki khuala pai na, Pathian sia Pathian na sang Tua sia bangma na hi. Maku alian 10 le a nu khat na, 11 et ta ciang na, mihonpi te na Topa Zesu sia ngualzawna pia hi. Amate ma "Thinglamte tungah that, that," a ci thei na ahang sia ci le na ko hi. Hi na, mipi te na Topa Zesu sia ngualzo kumpi khat. Amate ngaisutna bang le, tu lai ngaisutna taw ngaisun a, bang ci tu ziam, Superman ci bang na, maw Power Ranger ci patang te a u ma ha. Power taw sim zo tu cibang na, Rome ngalkap te sim zo tu kumpi te, amate Jews mi, Jews minam te a vawtsia te sia Topa Zesu na sim zo tu, a power taw, ci ngaisun dan hi ni. Ahizong Topa Zesu na amate lam-et bang na, na pang sak ngawl. Jerusalem inn sungah hong tum in na, Topa Zesu na bang vawt ziam ci le, biakinn thiang, biakinn pa ki zang ngawl a, amate in sumbuk vawtna, meet vawtna, ba tu meet vawtna a zak na thu a mu ta ciang na, Topa Zesu thin uk hi. Tua ciang na, ngalkap a tawm a sawt ngawl a, hi a nungzui 12 te sung pan Judas Iskariot na a zuak ta ciang na, ngalkap te khut sung, Rome ngalkap te khut sungah the na, Rome ngalkap te na vawtsia. Tua sia hun laitak na, mipi te na Topa Zesu na a power taw suakta sak tu ci zong lam-en na, lam-en tha hi. Ahizong Topa Zesu na tua bang na amate lam-et bang na hi ngawl na, itna taw na, na ka tu na, bang ci tu ziam, violent dan ngawl a, a thiam dan ngawl na, a nu ni taw, a hina thu, a vawtna thu, hi Jews mite na a mu ta ciang na, Zesu Christ tungah amate a lam-etna bo. Tua hun ta ciang in a, nalamdang Jesus in a, nalamdang vawt nawn bo. A ki matna pan a takhat thu a, Samson bang a khau te tat sak in a pau tu ci ngawl in a, Topa Jesus in a zang ngawl. Nalamdang zang ngawl. Ahihang tua te, hi a nung a zui tawntung mipi te in a mu ta ciang in a, ki lamdang bo e ci in a, kha sang te, thinglamte tung ah that un, thinglamte tung ah that un ci in a, a au na thu. A tha auna thu Lai Thiangtho sung ah teltak in i mu thei hi. Hi na tu ni in a, i tapidaw nuntakna sung ah, hi thu te a tha in a i ngaisun tu in a kong zawn nuam hi. Khat vei, eite nungzui hi na tu in a biakinn ki pai a. Ciang in a, Topa i hong piaksa thupha tampi tak i nga nopna te hang in a, sumpi te pia in hong hong tha tu hi. Ciang a, sia sung sawm sia khat pi te in zong hong tha tu hi. Topa pokna aw, Topa pokna la te i sa a. Ahizong Topa pokna te sia sia, i nuntakna sung ah nalamdang i lametna hang zong hi nuam mel dong, hi tha tu hi. Ahizong tu ni in a, hibang pokna i vawtna te hi zong, biakpiakna kikhopna te hi zong, worship na te hi zong, tu ni in a lasakna, i phawk kik tu a, i phawk kik tu te hi. Jesus Christ in ama, ama hina tung in a i pok hi ziam, a hibale ama i thupha te le ama i nalamdang hong vawt tu te lamen in a, i nuntakna sung ah lamen in a, hi te hang in a Topa min a pok hi zaw bo ni ziam ci te, khat le khat ki sit kik tu in a dei hi. Hi na, i theisa mi te in a in ta ci bangma in a, Hosanna ci in a au na, thinglamte tung ah that un, thinglamte tung ah that un ci in a, auna sia sia, i sonsa bangma in a, Jesus Christ, ama sia Pathian Tapa hi a, Jesus Christ i Pathian a hina tung ah upna kinga bo in a, Jesus Christ i a vawt nalamdang le thupha te tung kinga a hina tung taw in a, hibang in a a au a hina thu i son sa hi bangma, tu ni in a khat vei hi thupha ni in a, eite zong, Jesus maw a thupha, i nuntakna sung ah i deizaw ziam? Tedim la khat hi a, ka no lai ka sak khat, khat sia bang, gospel khawng bang hong ka pai ta ciang ka sak te khat sia bang ziam ci le. Jesus, Tedim kam hi a, sia Tedim kam hi ta na, Tedim kam ah hong sa tong na. Thupha namkim hong pia Topa, nong piak thupha hangin. Nang kông mang yơ kha sel tông pa, hông răng sel sang in tông pa. Yêsu mô a chu pa, kôi yô tel đing nê hiam. Yêsu mô a chu pa, kôi yô tel đing nê hiam. Nang hông tel yô ning tông pa, ô, nong pia chu pa sang in. Jesus maw a thupha tu in a, koisia deizaw ni ziam? Jesus maw nalamdang, koisia deizaw ni ziam? Ama i thupha te le ama i nalamdang vawtna te hang in a, ama i mangil thei. I mangil thei mawk hi, pilna thupha hong pia, ciimna thupha hong pia, hauna thupha hong pia. Ahizong tua thupha te hang in a, tua thupha te tung i kingak le, i kingak le hang in a, hong pia thupha namcin hong pia Topa i ci sia, i mangil tha bo ni ziam? Ahizong hi la phuakpa in a bangci a la phuak ci in a bangci ziam ci le, a thupha te sang in a Topa nangma kong deizaw sa ti ci in a, a phuakna te, tu ni in a eite i nuntakna sung a tha in nung sa ti tong. Khat vei lai in a, tangthu khat son na. Khat vei lai in a ci, pasal khat in a ngaknu khat dei ci. A ngaknu sia a mia kape ma. A ngaknu sia a mia kape ma ci, hia tan hi ci, a ya ama sia a kithoi ta ciang, nin neng nong khat kithoi ci, nin neng nong kithoi hi ta ciang, a ngaknu in a, mat be ta, sia popo bang, ki tia na long wa long mi na ki ma, ci, kai ta, ba tung tham ta, cibang kai ta, cibang ma, thupi na, ni to, ci, thupi sa ngawl, i ma na, tua a long bai. Popo sia a tenna sia sia mual tung, tu mi sia tu be le be bang mual tung. A khat tam sia, tua pasal pa lo, tua na le, bang po yo. Pata kithoi sia, sia tong ci na, a mai nga tak uniform tak, siu sia, a bung po siu sia, sia na, a mi tak khat, lo ya la, tua a lo no kung ya la pai le sia, a lo no mi la tong ma, tu bang ma sia, mai tai ke, mai tai ke, tu bang tu ziam ci kho, pata e khat ke hi ci, tu sia ni kipan sia, tua ngaknu in a, ngaknu sia a mai lo pa taw piang, a pasal taw piang hi ci. Tu ni kan teng piang dong teng sia, mong kuai mong i, mong yong teng yong sia, mong pa sia teng pi mama ci. Tua at nge, at nge ci, nai nong ci, tek ta ci in a, bang ten ci, pass ka thei hi ci. Alo mi long, mo mi long, lam na pai masa pass le bang mo ziam ci. Tua nga kap uniform ci ngawl. Tua nga kap uniform tua nga lai kap mi na song ci. Kong i ma ka lo mi long, nang nong it ci, kei it ngawl, ka uniform i ma, ka uniform na ki liang ci. Na a ba na. Hi in a i tam tua ci, nu yau i bang hi in a. Khat na, Topa i ma, Topa sang uniform a pok tham ci, a thupha te i dei le na hang in a, uniform bek ma hi in a, a ta ci ki na, ma tha te. Ci i pokna te i ngaisut tak ciang in a, Topa Pathian ahi hang a i pok na hi ziam, thupha i san hang a Topa pok i hi ziam, i ci te in a, a thak in a i ngaisut tu in a ka dei hi. Hi in a, hi uniform tung bek i mu na te hang in a, Topa a i phat i hi le, tu in a, a ta i ma tha te. Hi mihonpi te in a, Hosanna ci in a, Topa that, thinglamte tung ah that ci in a a au bang ma in a, eite zong tu ni i au thak tu. Topa i tu, i nung dek, ngat dek tu ma in a, ama a that that tu mite i thak lauhuai ka sa, tu ni a thak in a kiphawk kik tu in a ka dei hi. Hi in a, i nuntakna sung ah Topa i tu piaksa thupha tam i ta te sim kik in a, hi thupha te hang Topa a pok i hi ta le, a dze dze nin haksatna om. Neak tu dawn tu nei ngawl, niikten puansil tu om ngawl, i pumpi tung ah natna satna i kidim laitak in a, Topa i pok thei tu ziam? Lam dam mu ngawl, damna nga ngawl, hi kama sa dam tu ni in a, Hosanna ci i au thei lai tu ziam? Eima le eima i nuntakna tu khatvei i kisit kik tu in a ka dei hi. Thuciam Lui sung ah Job i nuntakna te tek tu ka dei hi. Doaimangpa in a Topa Pathian kung, van tung ah pai in a Pathian kung pai in a, a kipaupui tak ciang in a, Topa Pathian in a bang ci ziam ci le, Satan kung. Lei tung ah ka mipa na mu ziam, kei hong it ka mipa na mu ziam ci in a, Topa Pathian in a dong hi. Keima thu hong mang, keima hong pok, hong a zakta ka mipa na mu ziam? A ci tak ciang in a, doaimangpa in a bang ma zo ziam ci le, a kici pa, kei hong, nangma hong it sa, na nangma hong it hi ngawl hi. Thupha na piak hang nangma hong it hi a. Thupha na piak hang nangma hong pok hi bek hi. A zen hi, a thupha te lakhia siat in le te, Job in nang hong pok nawn ngawl tu, Topa hong pok nawn ngawl tu ci in a, doaimangpa in a Pathian ci. A zong Pathian in a Job i upna sia muang. Muang, sia te, Job in a Topa Pathian a biakna sia, a thupha hang, thupha a piak hang hi ngawl in a, Pathian ahi na hang bia ci sia, Pathian in a ama kha, Pathian in a muang. Muang ahi man doaimangpa a ze-et, doaimangpa in a a ze-et kun pi mang. Tu ni in a doaimangpa in a Pathian kipaupui in. Tua denna. Lei tung ah ka it mama, kei hong it mama. Tua denna, min sia lo tu la, mi dang ci la, mi ta mo vai na. U thong nong ci ta. Na mu ziam? Doaimangpa in a Pathian kipau tu ci tak in a, Pathian in a ama khan na. Hi. A va ong khan nang kiang ka ci tak ciang in a, Job tung ah ci bang ma ahi hi. Mipa, minu in a, kei hong it ngei in a, a thupha nang kiang ka piak hang hi ngawl hi. Na ut bangbang ze-et in. A upna kiam ngawl tu hi. A tawntung in Hosanna hong ci thei tu hi ci in a, Pathian in a doaimangpa kung ama khan nang tu nang tu hi. Ci sia tu ni a thak in a i phawk tu ka dei hi. Hi in a, tua bang ma in a, Satan in a, i zaksa bang ma in a, Job sia ze-et hi. A zi, a zi le pai in a, a tate theampo thi in a, a nei a lam theampo bo siat hi. Haksatna thuak hi. Tua sia hun tak ciang Job in a Pathian a pok lai hi. Hi tak ciang Job a lian khan. A nu kul pan a, kul in a sung. Hi tak ciang in a, bang ci ziam ci le, ka pian lai in ka pumngua in ka suak a, ka pumngua in ka cia tu hi. Topa in hong pia a, tu in Topa in la kik hi. Ama min kipok tahen, Pathian kipok thei hi. Hosanna ci thei hi. Ama min kipok tahen ci in a, Pathian tung ah kam khat zong khial ngawl in a, Pathian tung ah mawsiatna kam khat zong nei. Banghang ziam ci le, Job in a ama upna sia Pathian i piaksa hi neilelam hauna, tu le tate tung hi ngawl. Pathian ahi na hang in a, Topa tung ve ah biakna pia hi. Topa tung ah pokna pia hi in a, tu te lai ciang Topa ci mu thei hi. Tu ni in a, i upna i bulpi sia koi tung ah kinga hi? Hi thupha ahi zong. Nalamdang te tung ah i upna te i koi ziam, a hibale Jesus Christ ma tung ah i koi ziam, ci sia khatvei i ngaisut kik tu na kong son nuam lalai hi. Hi na a dang, nupa thu khat ma son ni le. In ta se lo tu, tu si se nupa khat, mihau pa khat na, numei a zi khat te a hi ci ve. Na, a hi mai na ma ta kum zong tam zong ta na, mihau pa na, a zi sia it nawn ngawl ci. It nawn ngawl, a dang, a nuno te dei zaw so be mo. A nuno te dei zaw in ta cang a, zu kho ne te, a zi a cim kiam thei tu na, a tu tuam in na vawt hi ci. Na, a zi nawt tawn tu, tai ci, a zi tua it na lak ngawl, it lak ngawl, vawt ba hang ci a dang khat dei zaw ngawl. Tua bang na, a tu tuam in na, a zi tua vawt ciang na, ni khat ni ta ciang na, mihau pa na, a zi tua bang ci ziam ci. Ci nang ci ci, om bang hi, nang taw om khawm zo nawn ngawl tu ci. A hizong, om khawm zo nawn ngawl tu ka hi mai na, hi inn pan na tai ci in. I kikhen tu hi, divorce vawt tu hi na. Na thukim zong, na thukim bo zong divorce vawt tu hi. A hizong, hi divorce i vawt na sung ah, na nga tu na, a kilawm ciang a vang hi. Zosia so ben mo, a kilawm na zosia hong pe tu khi hi, na dei bo hong ngen tan hong pe tu khi hi. Tua zosia kong pe ta in, nupa i hi na pan i kikhen tu hi, ci na ci. Tua le a zi zong, tua bang na ci le, tua za lian na ci kiam hi le, kikhen ya ni ve, a hizong ka dei khat om hi, ka dei zosia tua, ka dei khat hong pe tu ni, tua kong piak na tu na tu ta a khakbel an i ne khawm tu ci na, keima tu ta kong piak bo ka an huan te hong ne a sat tan la, kong vak na te na ki ne vak na ne a sat tan ni ci, nong sak le, ka dei cia kong sat tu hi ci na, ka dei cia la in na kong paisan tu hi ci na, a zi na a pasal tung ci hi ci. Tua le a pasal zong ni, pha e, ka dei cia ve, tua ci ni ta ciang, a zi an a lim a huan, a limbel a huan, an te le wine te ve na, kham tu pia hi ci. Tua ci ta ciang na, a zi na a inn sung pan a deibel, a zosia tua bang la hi ci, a pasal ma la hi ci. A pasal ma la ci, a inn ah, ama a nung sa a inn ciapui hi ci. A pasal a khanglo ta ciang na, a inn ma hi ngawl, koi sung theng khi ziam, koi sung theng khi ziam ci. Hong son khi ngawl le ziam, nang taw ka kikhen tu le, zosia tua na deibel khat, na deibel hong ngen tan, kong pe tu na ci bang ma kiau, zosia tua na, nang ma dei khi hi, kei tu na, nang ma hong la zo khi hi, tu kipat, nang se se keima a hi zo hi ci na, a zi na a ci tak pe a pasal na, a zi i itna pe mu a hi mai na, kisik kik na, nupa a nu ma tu ci. Hi mo tak bang son nuam khi ziam ci. Tu ni na, Topa i thupha te sang in na, ama mama dei hi le, thupha i nga zong, i nga bo zong na, e dei nuntak na a tawntung na, Topa mite po ci. Mihonpi ten, Hosanna, ci na, a ci na pan in na, crucify him, ci i kal tu ni na, ama a um mite, ama nung a zui mite na. Topa mama i lungtang theampo taw, ama tung kinga in, ama hina a po te hi po vin hi le, bang a ci in hi po zong in na, tu ni na Topa it tawntung hi. A khakbel, Lai Thiangtho khat ta kong kong, sia bang ziam ci le, Mate alian 7 aneu 24 na pan na, 27 na sung ah, bang thu mu ziam ci le, bulpi ni ta mu hi. Hi bulpi ni te sung ah, inn sak bang mai na, sehnel tung ah kisa inn le suangpi tung ah kisa inn sia hi. Sehnel tung ah kisa inn sia, hui le ngua te hong tak ciang na, bul kip nei ngawl mai na, hi po te thuak zo ngawl. Kip le pam thupi haksa te thuak zo ngawl hi. A hizong suang tung ah kisa inn a hile, kip a hi mai na, hi haksatna te a thuak hang bangma bo. Thupha om ngawl le, nalamdang te piang ngawl hi ta mase le, a bulpi sia kip a hi man na, suang tung a hi man na, puk ngawl hi. Tua man tu ni eite i upna, a thak na kisik pai kik na, sehnel tung ah a ki phut, Topa ma ciang ni thupha te tung a hizong, Topa ma ciang nalamdang vawtna te tung ah a ki koi, a ki phut upna te hi ziam. A hibale, ama mama Jesus Christ tung ah, suangpi tung ah i upna te a phut thu um mite hi ziam, ci na a thak in na ngaisun kik na. Hi Jerusalem khua sung ah Paisan Puai sim a pai mihonpi te in, Hosanna, ci na pi na, thinglamte tung ah thatlum a ci bang ma na, tu ni hi, tua mite sung ah, amate bang, mihonpi te i upna bang na ka to mo ci na hi.